Amen. Amen. Ba dania matasegu faduhu dödöda si no tola tarongo mege, iada'e si no tola ifa'ema khöda sawuyu Lowalangi enoninia ba dunia andre. Faduhu dödöda wa no lakhömi sibai khö Lowalangi moroi si yaŵa. Ya, möi tou ba gulidanö, fa'atulö Ia, ya'ia danö Yesu Keriso ya matasegu. Moroi ba dania matasegu, iada'e no aboto ba dödöda mege wa Yesu Keriso tumbu, dan ira alawe ira matua. Ya'ita si no so ba nada ira no tumbu, dozi ita tumbu. Tapi iada'e matasegu, tumbu ita si föföna, no percaya ita tumbu ita secara jasmani atau secara ba gulidanö. Tapi iada'e matasegu selalu iada'e kedua kalinya tumbu ita, dan tumbu ita moroi ba nidanö dan tumbu ita moroi ba Roh Keriso. Katakan amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Iada'e matasegu le tola lö sabai ginötö no taga sawa gölö ya si mamalö-malö ita mundrorogö fa'atumbu si bohou. Ya. Tapi na megara wa no ayat dia, oka fakhe no tumbu dao sa'ae, moroi tumbu dao moroi khö ninan, dan tumbu dao moroi ba nidanö, tumbu dao moroi ba geheha, no sa'ae, böi sa'ae na iada'e tarorogö wa'atumbu si bohou. Susah ama ina jajago, talifusö, wa'atumbu kedua kali dan ketiga kali. Moroi ba dania matasegu, me fitu bongi si lalö ya matasegu no, iada'e muso dödögu, ulö seara ira ba zi makhöda na, daroma Lowalangi nifa'ema zawönia si no tola tarongo. Ada-ada ya matasegu, ufuli uingatö wama'ema wangomatunösigu khöda taroma lidana ni, me fitu bongi si lalö Hebereo faza si 6, ayat si 11. Ba 12 imane ba da'e da'ö, ha utörö böu baso no, ufatuno me lau minggu si lalö, ha utörö böu baso imane ba nguma'ö, ba omasi ndra'aga ena'ö dozi ami mi'oroma'ö wa'owölö'ölö andrö, ena'ö a'oi so wanötöna irugi gamozua, ba böi abe'e dödömi ena'ö mibe'e famaedo khömi zanema amabu'ula li andrö. Iada'e ama ina ni'omasi'ö ba dödöda Yesu Keriso, böi mamalö-malö iada'e lakhömi moroi khö Lowalangi si yaŵa, böi mamalö-malö fa'atulö tösöda ba wa'aurida ba gulidanö. Haleluya. Haleluya. Iada'e matasegu iduku ita taroma li Lowalangi. I'owugu ita taroma li da'ana. He me fitu bongi si lalö irugi makhöda ana. He nifa'ema genoninia ba zi makhöda ana. Iduku ita selalu i'omasi'ö ita. Na ha megara itutu, na ha megara lö ibokai rahasia ba zotarai daroma li Lowalangi matasegu, lö edöna Lowalangi ita. Tapi börö me selalu Lowalangi ibokai rahasia daroma li Lowalangi khöda ba zi makhöda, walaupun si manö andrö ita. Lö begitu oya, lö ato ndra matua dan lö ato ndra alawe matasegu. Tapi walaupun lö ato, tapi me Lowalangi i'omasi'ö ita, selalu ibokai rahasia daroma li Lowalangi andrö ya matasegu khöda. Ena'ö tola iada'e ta'onanegö ba malua, ta'onanegö ba wanörö, ufuli ubaso samuza töda ana ya matasegu, ima iŵa'ö wanguma'ö, ba no omasi ndra'aga, ena'ö dozi ami, tenga imane, omasi ndra'o, ha ya'igu pendeta de si darua. Na kan dua saya, böi saya. Tenga da'ö maksudnya. Omasi ndra'aga niŵa'önia ena'ö fagölö-gölö, dozi, fefu, banua Niha Keriso, ena'ö so göi wa'owölö'ölö, ya, ba wa'aro göi ba wanötöna, tenga owölö'ölö mane göi wanötöna. Tenga göi ha manötöna mane lö owölö'ölö. Ha, susah. Harus, harus ya dan dua buah tapegangi ya matasegu, owölö'ölö razi-razi ia, ba manötöna göi ia, iada'e khö Lowalangi. Si mane niŵa'önia, omasi ndra'aga ena'ö dozi ami mi'oroma'ö ba owölö'ölö andrö, ena'ö a'oi so wa'aro wanötöna. Katakan amin. Amin. Iada'e matasegu. Kada saodo da'ö no ifuli, ifaromogö khöda zi no tarongo me fitu bongi ya matasegu, tapi hadia börö da'ö no börö me omasi'önia ita ena'ö tola böi hila, böi taya ba dödöda ya matasegu, daroma li si no tola tarongo ba dödöda si no roma. Tapi ubaso khöda ba zi makhöda na ya matasegu, nisura moroi ba zura Halöŵa Zinenge, Halöŵa Zinenge faza si 10. Halöŵa Zinenge faza 10, ayati si 34 ba 35. Dobu ayati aine hairi dalam ayat ini matasegu. Ena'ö tola lö iada'e alio taya ba dödöda. Ya, Halöŵa Zinenge faza 10, ayati 34 ba 35. Ubaso da tafadodongo. Imane. Ba mede Wetero imane, "Awena sindruhu aboto ba dödögu lö ifaigi mbawa niha Lowalangi." Dozi sahasoi ira sangata'ufi ya'ia solau satulö, da'ö zomasi ia. Amen. Amen. Taroma li ya dana me fitu bongi sabua, nifa'ema pendeta ba da'e sabua, ufuli ufa'ema khöda afurata ba da'e, hulö sa'ae. Lö fabö'ö lajuta si samösa, fabö'ö lajuta si samösa, lö. Ya'ira andre ya maksudgu selalu ya dana iduku ita, selalu idekö da harapa melalui taroma li Lowalangi atau melalui firman Tuhan, ya dana secara bahasa. Ba muhede Wetero, imane, awena sindruhu aboto ba dödögu. Bakha anggota sidang jemaat GSA Sinar Kasih, lö ifaigi ira wa'oya, lö ifaigi wawara, wa baga atau lö baga. Harus. Da'ö hadia nifaiginia si no taroma da'e, dozi sahasoi ira sangata'ufi ya'ia solau satulö zogua. Sangata'ufi solau satulö. Da'ö ya dana maksudgu zinangea ya dana, ilöndungi, irorogö, iselamatkö Lowalangi ba dödögu. Awai wa'omuso dödöda, na ya'ita andre tanö fönania, lö ifaigi ita waniha sohorö olalö'ö. Hadia guru ya dana maksudgu wa i'omasi'ö ita, me no ya dana itehe sabua nononia, Yesu Keriso, möi tou ba gulidanö. Isiakö wa'aurinia Yesu Keriso, itebusi ita di dalam dosa, iheta ita moroi ba horö Yesu Keriso. Bisa nasa wa'omasi Lowalangi andrö na lö, lö baero da'ö wa'omasi Lowalangi, ya dana maksud. Ibe manö sabua nononia. Ba wangöhöli ita, ena'ö tola ita ta'ila lala wa'aurida, ta'ila ta'osisi'ö dödöda, ta'ila hadia zi baga, ta'ila zi lö baga, ta'ila zogömigömi, dan ta'ila göi zi haga. Haleluya. Amin. Ba muhede Wetero imane, "Awena sindruhu aboto ba dödögu, lö ifaigi bawa niha Lowalangi." Hadia na ma'ila ba TV? Ira alawe dania ira matua. Lö hadia dania. Labe khöra, labe khöra dewa dania, lanönö buhöröra. Tenga da'ö nifaigi Lowalangi, u'aya ia, ade ni'omasi'ö börö no nönö buhörönia. Soso böhö, ba mise fodö laya, soso. Lanönö buhörö. Lameme'ö ba gadea. Lameme'ö ba bele. Tenga da'ö nifaigi Lowalangi. Walaupun lö gecu, walaupun mönö buhörö, walaupun lö ya dana, walaupun so tase, walaupun lö, walaupun so sarafu, walaupun lö. Tenga da'ö nifaigi Lowalangi. Hadia nifaiginia? Fuli baso. Awena sindruhu aboto ba dödögu lö ifaigi bawa niha Lowalangi. Dozi sahasoi ira, tenga lamane, "Aba börö me kafalo dania madodulu ba kabagejade." Ah, da'ö dania, ae, sa. Tenga. Ya'o tola niagörö me lö mö'ö amakhöta bakha, lö, lö berlaku. Lö ifaigi bawa niha Lowalangi, tenga, tenga da'ö. Da'ö nifaigi Lowalangi si jujur, solo'ö, ya. Dozi sahasoi ira sangata'ufi ya'ia solau satulö, da'ö zomasi ia. Katakan amin. Amin. So sangata'ufi ya'ia, ba solau satulö. Gasa-gasa rökö ita ba gulidanö, u'ajurkö ita. Ba u'ajurkö göi na'i ndra'o samösa tenga ya'ami. Da tata'ufi Lowalangi, da talau zatulö, gasa-gasa rökö ba gulidanö. Ya dana taroma Lowalangi maksudgu, lö begitu anau sibai ba maksudgu khöda, taroma Lowalangi sekiranya. Ya, tabaso ia, na tola möi ba dödöda, na tola ta'ila tafahami, na tola ta'ila ta'angeragö li Lowalangi, hadia maksud dan hadia tujuannia, pasti ya dana tola mo'öli göi ita, tola mo'uraka ita, morugi ita, na ya dana ba zi masa da'e. Rugi da'ö taroma Lowalangi, da tahu dödöda, da talau mangat.